K'aleen, ayu' xin'ask'ik pan ab'ixb'al Kukaanha'. Junes aj Poqon wilkeeb' ayu', ku ahchi' chik kik'ulik taqe loq, pues, je' kab' taqe k'ijolaq nkik'am loq chik tikoom chik aj Eqchi' chik taqe, xa je' re' noq chi' kichalik aj Eqchi' ayu'. Pero najtir ma' chi junes Poqon, Poqon qojq'orik. Kukaanha' re' Poqon, la' re' Eqchi' ma' elik ruuk' castillo Kukaanha'. Re' kiq'orom nk'een noq najtir telik b'ila' ikom k'uul loq pan nah nimha', nki. Jenaj ixoq chi' chi tz'uy chi' ha' aj tz'ajool. Entonces, ril k'uul b'ila' loq ikom nah ha' noq ril, ruum b'ila' re' noq xkahnik b'ihnaal loq ye'aab' reh chi Kukaanha'. Oho', je' re' q'orom nk'een najtir, b'ihnaal nk'een Rosario Ma'. Jenaj nimha' nik'ik ayu', ar xikolaj wach tz'uy noq xril ikom ntelik la' k'uul loq nah ha' noq ril. Ruum aj re' kahnik b'ihnaal ye'aab' reh chi Kukaanha'. Ayu' lik chik qacarter, lik re' qahaa' ma' nka'n ta chik yu'naak, nchik nooj, nas la' nasuq noq xloq najtir, porque ma' ch'uwa' ta chik chunaah nimha', xa re' nquk'ej. Oho', pero yu'naak najt chik neel loq qahaa', porque mas kitz'ajwik chipaam nimha'. Je' kab' yu'naak k'ulik ab'ixb'al q'iij, je' re' wo' ab'ixik, aq'arik, tikij kitz'iin chi jariik pe' nkitik. Je' re' xi'an loq wajaaw, kamnaq wajaaw, irtik ritz'iin, irtik ri'is, irtik room, irtik riik, chu'nchel irtik noq xi'an wajaaw. Yu'naak ma' ta chik qaye'aab' yu'naak. Q'axik chik yu'naak tahmik cristiano. Nb'an reh ho' chiim, nb'an reh crucet, nb'an reh piim wach. Ayu' aj re' ma' nkoj ta chik rehtaal, xa re' xa nwil taqe wach po't, chi wo' b'ihnaal ma' nraq ta wach. Ku tak chik ho'ooj chi loq'orik, porque ayu' ma' mas ta nkik'ayaj San Miguel, porque nkik'ayaj pero ma' ta mas color nkik'ayaj, ku ar qohponik loq'orik qanooj. Re' hin xa xi'or nk'ux wan maj noq xincholej, xinyeew nk'ux reh, xi'an loq. Ku hin, ku re' na ki 9 años nik' weh noq xincholej. Oho. Pero re' chik taqe wixq'uun na ma' nkaaj ta chik wach. Ma' nkaaj ta kicholem, re' ta naq taqe wixq'uun, ki'ib' kok' wixq'uun pero ma' nkaaj ta wach. Je' wo' chi mah yi'toq sa ye'aab' yu'. Keeb' aj Poqon, keeb' aj Eqchi'. Rikab' chi kub'an, chalakim taqe. Yuhk'im Eqchi', yuhk'im aj Poqon taqe. Je' re' nb'iraj je' kab' noq qo'ooj pan jenaj cursillo reh iglesia reh San Miguel. Enlik nb'iraj, ha' ti'eel loq hat nko' keh, ayu'. Nb'iraj Poqon taqe. Re're' ntz'irijen je' kab' pues ruuj wo' xiyeew qajaaw re're', ma' rik. Ma' nraq ta chik wach Poqon re' hin. Tikoom chik jalik ar kin, o sea, ar ma' nraq ta chik wach hin, reh wach. Pues, noq nkapaaj je' neh, suq, suq chi ok keh, nke'en tz'iib' pan Poqon, nke'en pan Eqchi', nke'en pan Castilla. Chi hoj noq nwil, xinyeew ar jenaj wiimaam. Xinuk'eej naq cholooj, pero ma' xinb'an ta más cholooj, porque memil la' xb'anik weh, ma' xinyeew ta nk'ux chi cholooj. Xinokik pan tercero primario, ma' xinchoy ta wach re'. Chi riloq' ta re', je' wo' hat ntyoox aweh. K'aleen haaw. Re' hin ma' Emilio Ichich Chen nib'ihnaal. Ayu' chipaam ab'ixb'al Kukaanha', tinb'anel ta nchik q'orik aweh. 65 wilik reh. Tit cho q'iij, je' kab' nkiq'or taqe qamaam qati't, rib'ihnaal ab'ixb'al wilih. Xa je' cho pan Eqchi' q'orooj najtir, ma' je' ta wo' naq re', re' korkilal naq xkil taqe tuutb'ees, ajaab'ees najtir xk'uul chi ikom nah ha' wilik ha' chipaam, mo wilik ayu' nimha' ayu' niwil. Pe'ej riib' sa ikom, pero ma' ehb'ik ta, ma' cholooj ta wach. Nkaaj naq kichopom, pero ma' xiyeew ta riib', ru'um naq kik'amar je, ru'um re' ma' ki'el ta taqe, ki'ooj pan chooh taqe tuutb'ees. Ru'um naq wutik wo' ab'ixb'al wili, wo' re' xib'ihnaal Kukaanha'. Ru'um chi je' ka' re', ru'um naq najtir q'iij je' ka' re' k'uluuj, q'orooj cho najtir, ru'um re', re' riwii' haaw je' ka' re' naq wilik. Najtir haaw, k'ih taqe aj Poqom, aj Poqom chi'nchel taqe k'achareel keh ayu', re' la' xi'ik jarub' haab', jarub' cho haab' yu'na. Wilik taqe xki'an k'amooj ayu', Q'eqchi' taqe, wilik taqe xik'amarik taqe ayu', taqe ixoq aj Q'eqchi' k'amik keh, re' chik kik'uhtaj reh kiha'lak'uun kixq'uun, re' re' aj Q'eqchi' chik, wilik pech chik pan kaxlan q'orik kiq'or reh, ru'um re' naq chi cho sahchik wach qaq'orb'al, re' la' re' hoj qojq'orik pan Poqom. Je' ka' hin kinq'orik pan Poqom xilak taqe nha'lak'uun, re' waaj ma' ne ta sahchik wach qaq'orb'al hoj. Toob' ta nkiraj wo' kichol q'orik pan Q'eqchi', re' la' qaq'orb'al ma' ne ta sahchik wach, ku re' wo' ne qojkimik, ku re' wo' ne nsahchik. Nqaaj chi re' taqe qak'uxq'uun nkitijuj, nkicholej riij qaq'orb'al, nkitijuj tz'ihb'inik, k'ach je' tz'ihb'jik q'orik chi nqaq'or. Korik re' q'orik nqa'an chi nqaq'or, pero re' chi tz'ihb'jik ajwal wach chi nqatijuj, ru'um re' naq re' li pues ndiosej reh Academia de Lenguas Mayas de Guatemala, malaj re' Comunidad Lingüística Poqomchi' naq k'ahchi' k'ulik chi ye'ej choloj ayu' je' tz'ihb'jik qaq'orb'al Poqom, re' li ndiosej chi awach taq, hat taq aj kamanoom reh Academia. Wilkeeb' taqe k'achareel kiq'orik pan Poqom, Cucanjá, wilik wo' kiib' ixib' Sacpur, caserío Sacpur, je' wo' ayu' pan Xejel. Je' xooj ayu' pan yuuq' wilik Payha', ayu' xooj Chi Sijooj, xooj pan Achee'. Xa ayu' wilkeeb' taqe, wilik wo' kiq'orik pan Poqom Chintum, wilik wo' taqe kiq'orik pan Poqom ayu' xooj ayu' Las Palmas, xooj ayu' San Jorge. Xa re' la' naq nkiraq naq chiriij naq nti'ik wo' nwutik chi wach qaq'orb'al, yokik jeno' choloj chi kixilak, yokik jeno' cholb'al iib', ne wo' naq nwuut chi wach qaq'orb'al Poqom, ma' ne ta naq sahchik wach haaw. Ajwal wach keh taqe ku re' chi kik'iih, ru'um chi re' npahjik pa riman reh kicholoj ayu' ki'ooj, choloj nawil. Re' re' kurman wii', pues, naq ma' na ta kisacham qaq'orb'al pan Poqom, chalen. Chi ne wo' qojchol tz'ihb'jik, waaj naq je' ta naq re' taqe qaha'lak'uun eqal kab'iij, ne naq nwutik wach kicholb'al, pues, chipaam laj qaye'aab' wili Cucanjá. Naq qo'ooj pan tinamit pan Q'eqchi' qojq'orik, k'ih taqe aj Q'eqchi' pan cuenta Tucurú nawil, xa re' wo' Q'eqchi' ne kiq'orik taqe, wilik taqe aj kaxlan q'orik wo' taqe. Ayu' Cucanjá wilkeeb' taqe maestros, ta naq reet re' naq wutik qab'ixb'aal, xa re' la' kib'anik keh taqe maestros, ma' kichol ta wo' tz'ihb'jik qaq'orb'al Poqom, re' wo' naq re' ajwal wach keh taqe ku re' chi kik'iih, ajwal wach keh choloj haaw. Re' najtir cho q'iij xa re' nkikamaneej taqe wo' haaw, re' nkiyeew ab'iix, nkitik naq', nkitik iik, re' nkikamaneej wach, ar nkik'saj q'iij. Re' raaj taqe tuut re' re' nkikoj kiwa', awach tuut npon chiwach chi yu'na nikamaneej wach, nirik'am je rik'aay, rik'am pan k'ayb'al, niloq' cho riche'el reh chiwach. Najtir wo' k'ih k'uh naq wach kamanik nb'an, wilik wo' naq sahkiij ayu', re' sahchik wach, ru'um re' yu'na ta chik, ma' ta niruchej, re' nako'laj ye'aab' kowb'ik na wach, ma' rib'an ta chik. Ayu' yu'na ma' eta chik rib'an ab'iix, rib'an chik ruuk' chik i abono, xa je' re' chik rib'an. Nakamaneej chi korik, we ma' xayeew ka' pech abono, ma' rib'an ta wo' ab'iix, yu'na ta chik iik, ta chik kinaq', xa ko' taq chik, ma' ta wo' chik. Re' li korkilal haaw.